Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyuza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Akwetu anayiluwañeshi nawudi, inehi. Hela neyi tukulomba kudi Mariya, muloña diyi wamusemeninyi Yesu, akututiya, hintwambi. Anukenu, Yesu wadiña mwiwulu, diyi wamuleñeli ni Mariya, diyi waleñeli etu ejima. Bayi neyi Mariya diyi wamuleñeli Yesu. Yesu wadiña mwiwulu, hakwinza, hakusulukila mu mujimba wa wuntu. Hayi. Hakusulukila mu mujimba wa wuntu, kulonda yena enzi nakwamwina nkaka nanami, netu, ni antu ejima. Dichi neyi ami akundimba, hela ami mwizukulenu kwinza kudeyi nami nkaka, Yesu wone, shilaña kuni Yosefu, shilaña kuni Abrahamu, nakuluwañeshi. Eyi chikuhwelelu chena atela kukukwasha chimeni hadi ijina diña, dimu ijina danyi? Da Yesu. Neyi mukulomba kweyi kutena mwijina da muntu mukwawu, neyi chinakulomba amakwawu mukutena, eyi Nzambi ya tata Kadochi. Munakumona kutama kwa muntu. Mwamwiluka Kadochi? Kadochi wadiña himukulumpi wa chipompelu cha CC ku Ikeleñi, ku Nyakaseya. Anakulomba mwijina da Kadochi, eyi Nzambi ya tata Kadochi. Ni kunu ku Zambezi, eyi Nzambi ya tata Kalyavindende. Tunasakilili. Mazu a Kalunga, hakenu mangana muze anakulinga, Kalyavindende vanakumusila, ngo neyi vanakulinga vya uchi. Oyo hakenu mangana, haka mangana aze mazu mwahanjika mukanwa kenyi. Ati wo mwaka yo ya ze shikiliti. Okay. Anachitiwa nchitu na oshi. Yikwa sheno ati mutu na oshi. Stand yo mwili o question koko. Eña, mwani. Vanahanjikanga ngana ngwavo, yetu vamwe katwalomba koko ove Kalunga. Katwalomba direct kuli Kalunga. Nanga nguvangile kulinganga chili kuhichila muli uze mukulwane wami muchikungulu. For example, ya mungo apwe natanga musisi. Amwate najingolo, mangana hamene cheka akeze nakututangisa mazu a Kalunga. Ngocho pa ngocho. Question kayechi ngocho. For example, ye, kwapwa mana church yetu, kwapwa mana kwahata nayo ngana, muni kuneche, mama mula chinsa, wa aposto Mangunga. E mwane, kuna twavula kuzachisa, ove Kalunga ka tata aposto Mangunga. Twavula kuzachisa aze mazu akwamba ngana ngwavo, kaposto Mangunga, mazu yetu na hake hakenyi. Azi machila muna hake hakenyi. Kaikia kuta chala mikaluka ka kaikia tangi. Nge mukulwane, ngwetu awa, ngwetu watata kuti mukulwane neza nakututangisa mazu a Kalunga. Nikena tumulombe, ove tata, muhake jingolo. Lijina tumuluvuluka jebwa, kwa jina jeli ngudi jwa jeli. Muhake tata jingolo, mangana hamene cheka. Munaluwañeshi muloña. Neyi mukulomba nenu, eyi Nzambi mukwashenu kwiwu mukwenzi, akenzi chaña chutañishi, munaluwañeshi wanyi. Tiyenu noña denu, e mwani, munaluwañeshi wanyi. Ilaña kukala kuduku, ana chidiñana, anchu mwipompelu. Unu utokoza kutunangwa mazu akangala kutulisa. Eyo. Okay. Mama. Mama, tunenzi nakudikwasha netu. Etu hitwatela kutadika izu daNzambuku. Eña, kuyipompelu twayaña. Ilaña bayi neyi yejima yinakututañisha yaloñaku. Hey, hey, bambu. Dichi dinu, neyi enu mukushala nakulomba nenu, eyi Nzambi yatata wana. Eyi Nzambi yatata Kajinga. Muneli chachu, indi munatamishi? Mweni Bible hinyi, wasonekeli Bible hinyi? Nzambi netu. Etu twatela kumuleja Nzambi maana? Etu twatela kumuleja Nzambi maana, indi yena watela kutuleja etu? Amena. Tudi hamu mwani? Tumanishenu mazu etu mwani. E mwani, dichi diñana. Etu antu amaseki, e mwani, dichi hitwatela kunona mukulumpi wachipompelu nakumusha mukulomba kwetu amwekani neyi wudi nakutuzatila kumudimu kudi Nzambuku. Choteka na mwani. Wunalekelidi kulomba neyi, eyi Nzambi yaMwanta wetu Yesu Kristu? Chumanyi chinaleti eyi wushi Kadochi? Muloña mumuchima weyi, hela mwitoñojoka wunakutoñojoka neyi, neyi wukumutena Kadochi kudi Nzambi wukukutiya kuwaha. Netu indi? Dihafuma yakumuzatisha Kadochi mukulomba. Neyi twelukili netu, komana kulomba mwijina daKadochi chaluwa, hela kumutena Kadochi mukulomba kwetu chaluwa, twadi kuchila wanyi. Hela Kalyavindende. Eña, neyi muntu nakuzata mudimu waNzambi, tumulombelelenu azati mudimu waNzambi wulumbuluki netu. Ilaña hitwatela kumubalumuna ekali neyi kwiji muntu walema, kumwesekeja naMwanta Yesu, wukwikala neyi hiNzambi kudenu. Talenu, neyi tukutena ijina daKadochi, amakwawu akutiya nikutama. Neyi tukutena Mariya, tunateni Mariya, neyi muntu wukuhila nanami, muloña nakumuleja walala, dikushimuna Mariya mudi yena wamona kulema. Dinu kwiji wunamutuki dehi. Netu indi? Muloña neyi akuntukila mama yami kudi mukwetu, dinu kutiya kuta. Muloña mama walema netu, himvwali yami. Neyi nikutena nami Mariya hamwinaña muntuku, chiña Yesu, eyi wutiya kutama. Chinalumbululi nawu Mariya wamulemesha. Kudi eyi Mariya welaña hi walema. Nkaka hanalumbuluki. Munahoshi chinatiyakani? Eña, chinahoshi nalumbuluki. Mwani vude. E mwani. Dichi amavulu atoñojokaña neyi tukutena netu kulomba kudi Mariya chatama, dinu kwiji twayihela aKatolika. Inehi. Twilejenu, talenu mwani. Neyi muntu nakuya mwibuku, wukumuleka kwinda ayi mwibuku aholoki? Mukumuleja netu. Mukusakilila neyi anakukwashi, netu indi? Ilaña akavulu twatiya kutama. Neyi muntu kukolola nindi, eyi mukwetu yakutañisha wudimu wanyi. Bible yasoneka nawu. Twahosha netu di. Enu mwadimona dehi, enu mwasweja kwiluka kubadika anyi? Akwenu, netu mama. Dichi twahoshaña etu antu amaseki. Muloña twatama. Nyichima yetu yatama. Hitwakeña walala, kutwakeña antu ambi. Neyi kunu kwenza muntu nindi, ana mali enu ejima munatenteka kulanda mafuleti enu nilombeleli kulonda avuli. Mwadi kuleta netu. Letenu nilombeleli ana yejenu munaleta adi muchipatela akoli. Mwadi kufweta. Nkaka nindi kweka. Dichi mwani, kwiwulu kudi wihaku wumu. Neyi wukutuña ayedi, jeyi. Kawa kanyambala matala, aletaña ntadi nayuma yamaseki, ilaña yuma yidi mumukanda, kutadika nayu chinjila. Yesu diyi Chamwinu. Munatiyi kuyaya? Yesu diyi Mwanta. Kristu Yesu ikiye mulwilu. Kuweka wawuchi. Ikiye lihaku. Dichi neyi wukutuña wacheñi, ojeyi. Neyi wunakadwaniki mukaluña, muGehena, ojeyi. Muloña walala wunawutiyi, netu indi? Tumukuhwelelenu Yesu, tumutambulenu. Tumushindamenenu yena, diyi wukatushikija etu kudinyi? Kudi Nzambi. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu, nsañu yakukeña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, masuku matuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima.